Ave lo nei na kutani. Ni kuchina. Ni katei pia mo mi me katai kupia. Ni sok to kula. Kujo ka ilu pa ina katai kupiana. Kanya no heni, si da kunya. Ni kunya no heni pada dala. Si da kunya kanya. Si da meni aya kanya dala yo a. Acho myo. Acho myo kai kaso. Asu! Tacho! Tacho! Asu! Tacho! So, ayo, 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 so. No, no. Kanya no. Tapo kuma. Wani. No, no. Kuma. Wani left side. Ko ko ni chodu le na. Ko se sa ni an ya ko le ko sa. Wani mo me ka ko. Siisi ne pe mo chikun. Mol no yi dakun a. So de to katai pe na. So kano ingkino mo te inda lukma. Siisi ne pe mo kino kuno kuda. Mol noi dako. Ngo mori meri ngori ngo pango storo. Maro lembo ya chami danda kumane kuiwa. Ngo te hende lukma. Asung ni kaslo achom na mon mo. Dinosaur mas pe. Chuma, dinosaur ka halu pe la ka tu. Return. Maya. Mole hoga, hoga, dari extinct ya lego, dinosaur dari extinct ya lego, usi nita ka dari da, kau dari ini lama sih. Evolution usi bitin ni majo. Mori si darab na, so ka. Apa itu? Ini dia. Tamia. Naka aja mi miskar. Skapela kada nu. Na, nungu kala kemena. No kar simia, no durera. Nu ya la. Nu la. Hunu la pe. Naka aja mi miskar. Nungu kala kemena. Ha? Nonga mi kaka sene mulu no da ko hemela ko klat ka. Nuna. Ha? Ne de ko no. Kanya, kanya nung kola selongo apa paji kima. No seri yang kajar nung hajtu. Sek mori seri ayah kagin nung hajtu. No jahat nung.